Bonjour à tous les enfants et bonnes Pâques. Je suis Monia et je suis une animatrice de patois. Et aujourd'hui, je vais vous raconter une petite histoire sur quelque chose que ça peut-être vous avez déjà entendu pendant ces jours. C'est l'histoire de Coronì, lo virus falì. I ive in co, ent'in paìs bièn, bièn louèn, lo rei di virus, que se mandave Coronì, e so la sen téta i avive na grossa e bella coonna. Ma Coronì sive tchapén, in bocà come touì le virus. Ma sive telamén tchapén que lo mandavon Coronì, lo virus falì. Coronì, in be dzor, i a pensà que voulive fae lo gir do mondo e alé a veuzeté bièn de bague. Dja que séde, pe le virus i è pa lo tren ou l'avión a prende, ma le virus se tramon da na persoa a l'atra, e i è paé que lor voyadzon pe to lo mondo. Paé Coronì i a fé-se le valize e i a amodà-se e tac! I e alà so la man de Gustén que passave pe lo tsemén, que tac! I a doà la man a Martén, lo postén, que tac! I a doà la man a Fidèle que alave a fae l'espeza, que tac! I a starnì so lo tren protso a Fiche que sive lai que alave a travaì e tac! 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 E paé Coronì i a fé caze lo gir do mondo, dja que touì le co que toutsave carquión, carquión itave mal. E paé, apré in bocà, la dzen i a envioù a saré tot e a pa mi sorte di mitte. E Coronì sive prope despeà, perqué arevave pa a capì come i è que d'in momén a l'atro, en gir pe le tsemén, i sive prope pa mi gnon. E i a deut: Vabbè, troveò na soluchón, aléo enti école. Ren, co le école saraye. Aléo enti fabreque. Ren, co le fabreque son saraye. Ah, aléo enti restoràn. Ren, sarà co hize lai. Que baga drola! Coronì sive prope despeà e savive pa mi come fae pe continué lo sen voyadzo. E paé in dzor i a mandà a in tset que i a trovà lai pe lo tsemén, e i a mandà-ie come sive poussébio que totta la dzen sive vià e sive pa mi gnon pe le tsemén. E lo tset paé i a contà-ie que, ah, Coronì, o virus falì, t'a fran combinà-la bella, perqué teu, a forse de veondé e de alé a toutsì la dzen en gir, la dzen a iste mal, e paé a i a pouie a sorte, se doue pa mi de potén, se sare pa mi le man, se embrahe pa mi, e co que fa starnì ou tossì, fa fae-lo ente la pieye do couddo. E paé la dzen i a pa mi voya de sorte pe coza de teu. Coronì i è prope sovrà-ie manamén, perqué i è ver que sive in virus falì, ma pa paé falì e paé gramo, e voulive pa que totta la dzen isse ità mal per sé. Paé i a crì in picquiou lettra e i a mandà chiza a totta la dzen, e i a deut: Vi chiade, chizade, dzo ore fon le valize e me ne torno i mitte. Spéo que co que tornassi de sorte di mitte, tornassi de lamé-vo co pieu for que davàn. E me racomando, la manié pe fae-me capì que voulide pa fae-me arevé a vozatre, i è de lavé-se en viza le man. Au revoir, e chizade. E aya, minà, ve fon vére come fa lavé-se en viza le man, pe fae en manié que Coronì, lo virus falì, arevasse pa. D'acor? E lo fien a una tsangon que fei: I vra leve turu tu tu tu, i vra leve turu tu tu tu, i vra leve. Pren lo savon tu turu tu tu, pren lo savon tu turu tu tu, pren lo savon. Frota le man tu turu tu tu, frota le man tu turu tu tu, frota le man. Colodere tu turu tu tu, colodere tu turu tu tu, colodere. Fei la faviola turu tu tu, fei la faviola turu tu tu, fei la faviola. Sara le man tu turu tu tu, sara le man tu turu tu tu, sara le man. Fei lo fuzo turu tu tu tu, fei lo fuzo turu tu tu tu, fei lo fuzo. Fé le pouente, turi tu tu tu, fé le pouente, turi tu tu tu, fé le pouente. Lava in visa, turi tu tu tu, lava in visa, turi tu tu tu, lava in visa. Renghia le man, tu turi tu tu, renghia le man, tu turi tu tu, renghia le man. Pana in visa, turi tu tu tu, pana in visa, turi tu tu tu, pana in visa. Sara leve, turi tu tu tu, sara leve, turi tu tu tu, sara leve. Et voilà, le votre man son belle e poulite. Poudzo a touit!